Bo khe chini mkhuiyouh Remoi Reang se, bo khe Khasithai para ni se. Bo khe poila wo ongsa phaimo khebu tini bo Thailih para wo muithung naithing yo, thor khe soruhmo bai se bodei khe ye bor dei khe ye, bor ong ye tong ou. Akhe bo ye, mas keha 15 din kaha taoh bung taoh wo pho thongla kláisih ye tong ou. Khe puja asta pho khe ha, tre tre khe bo aokchai pho nai ha. Khe rangkhau poicha pho paisouh ha. Khe te nai me ma brang khomata kroi. Akhe bo ye joto nai tongnai takhu mkhu rao no brang sakhlai khnari ha. Bini mma mpha mbi khe ye joto yak chih jamo tong khe maya nang ja khe, aini bsayouh no ba bini bahanao no hamsa ri tongman bo ye, joto ni chubachu saingjahar khe bo ye brang tma hing ye sa nang khna naigra di. Hing khe chung screen wo ri nai, Google Pay screen wo ri nai nang joto uaingsouh le nai hing ye joto no ma siri ou khakchang ha. Bo YouTuber no nang ring ye ma ringmo le kma, karon no ma ring mi abo sa. Dos sa ye khnari bai khe. Akhe bo puja bo khe ha, bo puja bo khe ha, ham ya. Khe bu, khe na khe ye puja pho kathar ha. Phasak than, khe phasak than pho ri puja, apho ham ya. Hing khe tabok pho na, hing khe tabok pho ya, hing khe tabok pho khe puja ha. Apho na ham ya. Hing khe abo ha sleh nai se, sleh nai, hing khe abo ha pho na sleh kha, apho ham ya. Akhe ni, je khe bo ham ya, je khe bo ham ya. Hing khe rangkhau poicha bo kroi, doctor da sa tinang nai bo. A nailai ma tong no ha, ba khe ye no. Bo mse kláimo le sabsuh rao klái ha la? Kaha tin bai le 45 din ma souh ha. 45 din kaha na khe. Poila le brekhe ongtham klái poila ni sing yo sa sakhnari mai khe. Poila khe bosong rao no. Mui nai tham mi, aro tisa chraha bai mui nai tham se. Sa sung ruh dei khe ong pho, ro le braha ba krimo tong pho, hing sa khe sung ruh dei tham hing sa ou, tisa ong tham mi. Abo bai se, ba khe ong tham sa ha. Bo ya, bo ya khe ye ong tham sa ha. Khe taoh ni porichoi no sa sakhnari mai khe nini mmung bsa ma mpha hing ya. Aini mmung le Pheranjoi hing ya ou. Bsa mmung khe? Rani Mpha. Jang khe mma ne. Taoh nung no le ma mmung hing ya phi nini mmung rao nini porichoi no sa sakhnari mai khe. Bini khe, akhe mmung le Bajan Tisa hing ya ou. Mma ong ha na ne? Mma khe. Khe taoh nang bo no brekhe nrao choungmo ma no ma YouTuber ring ye ma samo le kman karon no abo brekhe abo no sa jang sakhnari mai khe. Taoh nung le nini porichoi no jang mbi de klái abo no sa sak bung skang, bung sagra khe. Ang khe bini mbi no bsa mmung khe Eltonma hing ya ou, aini mmung khe Momita Reang hing ya ou, ang khe bo bini mpha ni mbai nehma. Ong mi, nang YouTuber rao no ma ringmo le kma hing sing khe, bo nai ye nuh tongmo dei. Thongga wo klái ye tongmo ni baoh ye betha khe bipodo onglai ye ma tongmo ni baoh ye ma ring jam se. Mang khe tang sa dei, kláimo pho no baluh tong ha, je kláimo ni maitoi pho chámai ya. Skang le khapha khara khe se ma toinglai ja ou. Akhe ye romlaipai ye se, keha bai keha maitoi chihlai mai ya. Mma mpha pho, chung achaimo pho khe onglai ye tong jam baoh ye, ma ring jam se. Taoh khe kla kphaing ongnai pho no mai si ya. Je bo khe klái ye, kláimo, kláimo. O khe se thongka wo khe tong yak pho hing ya nai di. Je bo yak khong ha khe bukamo bai. Tre se buka wo bung tre lai tau sa phuh le tre se buka ye. Bo yak ongku ongka lo. Kuhkhaoh ye buju kroi kha. Khe ongkhaoh msong ha khe ong mi. Tang sa dei, mpha sa dei. Je brao khathoimo chila wo puja asta pho no khilai ha oro na ong se, oro akhe ong se hing ya khe. Puja asta pho khilai nai ha, arpho hamai ya khe. Doctor da sa tuinang nai bu tin chan kroi, khnaih chan kroi phi ya onglai ye tong jamo ni baoh ye. Bo nai tongnai joto rao no, aini saoh baoh ha pal rao, aini khlai houhgra mma mpha ni soman rao, khe hanao phaiyong soman no, je kha nang khe ye ong ye, kha nang ye, khatungsung nuh ye, khauha khaunoi pho chuba khruh ra di hing ye, phet ma saingjam sa ha, nang khruh ja ra di hing ye, chuba khruh ja ra di hing ye, ma sajam se nai tongnai rao no. Akhe khilan se si ya, akhe chung le sakthanng hor onglai tongmo ni baoh ye. Mungha khilan se si ya sa, chung le saha saha nai salai ye, mai mui sung chánai toko somoi kroi khe ongkhaoh ye, romlaipai ye se ma tong ja ou. Akhe baoh ye, chung no sanang khruh ja ra di ma hing jam se. Lachi pho pai ya, kri pho pai ya khe, ma sajam sa ha, chini para ni mmung khe Khasithai para hing yag ou. Sakan, Gausoba. Gausoba ni mmung khe Sakan, Gausoba bo khe. Block le? Dosta di block.